Шумбратада, мокшень ломатть. Тячи мон азондан теенть эсь родозень-плямазень историянц. Монь тядязень атяц илядсь авафтома, авац кулось, колма шаба мархта, колма стирнят. Тя Маря, Анна и Татю. А тядязень бабац тоже илядсь мирдьфтома. Синь инголе эрясть мирденц мархта Магаданса, тоса синь золота вешендсть. Мирдец тоса кулось, а сон ёмла шабанц мархта мрдась меки Алькинав, то есть монь тядязень бабац ульсь алькинский. Мрдась сон Алькинав и тоса, кода корхтайхть, лавкавок панчсесь. Ну, а сяльде синь вот шоворсть тядязень атянц мархта и тисть од семьяка. Бабась, эряви азомс бабать колга, бабась пяк бойкаль. Сяшкава лац корхтась рузкс, ну, раз эрясь аф тя ширеса, а Магаданть маласа, то пяк корхтась рузкс лац, а атясь пяк сетяволь. Бабась, мзярда атясь вятезе сонь Порапав эряма тяза, коса мон тяни вага эрян, тя юрхтавастти. Пяк мазыель, мзярда сон вятезе. То есть сяшкава мазыель, што Порапась туфтсь тяфтама выражение: «Пота атянь баяравац». Атять лемоцоль Потап, и вот Пота атянь баяравац. Ну и мон кати-кода монць ардонь автобусса, и фкя баба валгомста корхтай: «Ой, кода лац ардоме, кода Пота атянь баяравац ускомазь». То есть вот тяфтама бабась мазыель и тяшкава, ну, видимо, виднаель, мярьгтяма. Бабась нинге маштсь ворожендама. И ломаттне, эста медицинась аф пяк цебярель, мярьгтяма, и ломаттне сашендольхть теенза ворожендама. Нинге фкя цебярьшиц ульсь бабать, што бабась якаль шачфтыхненди лездома. Шачель бы сон сяда позже, то, конечно же, поди врач кармаль, поди медичка. Ну, а эста просто бабка-повитуха. И вот тядязе сонь мяляфтсы, сон мяляфтсы атятьке, атясь кулось, Пота атя кулось, мзярда тядязти ульсь, наверное, 5-шка киза, инголи кулось атясь. А бабась кулось сяда меле, но тядязти, может, 10, может, 11 кизот ульсть, вага тяфтама пингоне. И тядязе мяляфтсы, што мзярда бабац кулось, то сонь кядензон ашкорязь, велень аватне ашкорязь петьксса. Тяфта ёрасть няфтемс, што бабать золотойхть кядензон ульсть, што сембе шачфтыхненди сон лезнесь и, наверное, кулы шабат ашельхть, то есть маштсь пяк вот лездома шачфтомста ломаттненди, и сянкса вот кядензон ашкорязь петьксса. Марса Пота атя од аванц мархта шачфтсть нинге кафта шабат. Тя монь щятязе, то есть тядязень аляц, и Арина щавазе, то есть стирня и цёраня. Монь щятязе тонафнесь трактористокс, работась трактористокс, а сяльде сонь сявозь войнас, и войнаса сон ульсь танкист. И сон палсь танкать потмоса. Арина щавазе сяда ёмлаль, и сондеенза уже илядсь тя вага тядянц промозоц. Сон тоже арась ворожеякс. И мзярда сон кулось, монь тядязе тяфтама сонць арьсесь явсема Арина аканцты. Ошка яван, калян, аканязень, золоткязень. Ой, кати мярьган аканяй, кати мярьган тядяняй. Акань лемнязелеть, тядянь парнязелеть. Аканязе, таньцти сускомнязе, аканязе, ламбама пойланязе, аканязе, цебярь валонь корхтайнязе, крыленцяса учинязе, пяле кити проважайнязе, аканязе, седиень петема вастонязе, аканязе, шивалдонязе. Ой, аканяй, шиняда лямбонялеть, ковняда валдонялеть, сахарда ламбамнялеть, медняда таньцтинялеть. Аканязе, тихайста якайнязе, сетьмоняста корхтайнязе, весяла шама вастонязе, пяле горянь сявинязе, раднянь-плямань содайнязе. Сембонь перьфкат пуропнемасть, цебярь котнайнякс вятнемасть, цебярь нарвайня лаца сембонь пырцемасть. Монь, сиротанять, кавлалот эжнемайть, таньцти сускомняда аннемайть, щамайть-карямайть, эсь иднятнень мархта ряцок касфтомайть. И правда, Арина щавась ульсь пяк и пяк мазы, тясовога тяштьф, што сон весяла шама вастонязе, тяфта тядязе тяштсь колганза. И няфтьса вага сонь фотографиянц, Арина щавазень, кодама сон весяла шамаль ломанць. Тяни тя юрхтса эрян мон, кода уже азыне. И монь мялезе мяляфтомс тя ломаттнень, конат инголе эрясть тяса, и азондомс теентьке. Сяс мес тя аф аньцек монь родозень-плямазень историяц, а тя историясь Порапа велеть. Уледа шумбрат, ялгат, васедемазонк.